Hai kawan-kawan, ni aku ado cerito. Ado kawan aku sekolah, terus disuruh ibu guru nyanyi Potong Bebek Angsa. Terus dio itu nangis. Aku ngomong, "Ngapo kau nangis disuruh nyanyi Potong Bebek Angsa?" Dio dak galak ngejawab. Terus dio nangis bae, nangis bae tu. Bu gurunyo be pening. "Nah, ngapo kau ini nangis disuruh nyanyi?" Kato aku samo ibu guru ngomong, "Mungkin ini, Bu, dio ni takut mungkin nyanyi Potong Bebek Angsa itu. Nyanyi itu kan apo, penyiksaan hewan. Coba ini, suruh nyanyi yang lain, Bu, biar dia dak ketakutan itu nah, Bu," kataku. Kawan aku itu disuruh nyanyi yang lain juga, masih juga nangis tambah keras. Nah, laju, kato aku. "Jadi mak mano ceritonyo wong ini," kato aku, "suruh nyanyi nangis ni. Malu-maluke budak Palembang bae." Sudah itu aku disuruh nyanyi. Santai bae aku nyanyi. Nah, dak pulo aku nangis-nangis. Dak berapo lamo dio diam. Tapi duduknyo gelisah si kawan aku ini. Tapi ini, apo, geserke pantat dio ke sano, geserkenyo pantatnyo ke sini, sambil ini, sambil cengengesan. Terus kudekati dio, "Ngapo kau tadi nangis? Ini sekarang kau cengengesan." Terus pas aku dekat samo dio, bau nian. Kulapor kelas samo ibu guru, "Bu, Joni ni bau nian dio. Ngapo lah?" Tibo-tibo satu kelas jadi bau nian. Bu guru nanyo samo si Joni ni, "Oi Joni, ngapo kau ni bau nian? Coba jingok celano kau." Lah, ruponyo tekincit budak ini. Tekincit dalam celano, makonyo dio nangis suruh nyanyi. Sorry ass DJ.